اچھا، دیر مہ کنے، ما شوا گوشگا نا۔ خبر اش کن۔ من ہمینچو پول گون انت کہ کرایہ انداز ہے۔ من چابار پیش مارے بدا، کرایہ تو روان تے۔ اچھا، ما نزانے۔ من خبر اش کن۔ کرایہ تو روان تے، گڑا وہ دس مرچی وارن ما۔ مرچی کرا۔ تو چی، ارے، تو چی پریشان ہے؟ ما ترا آرتے تے گاو خانے کرا بچیا۔ ما شا گاوے وا۔ نزدیک تری جگہ ہے، من دار گپتا۔ صحیح نہیں تو۔ ادا چار۔ ادا چار۔ چی لکھتا؟ ادا لکھتا پیزا فرائز۔ پیزا فرائز نا، VIP، فاسٹ فوڈ VIP۔ ادا پچ بیتا۔ اصلاً مطلب شا پیزا، بہترین پیزا بے ما شا۔ ادا میں سے ملکا کنارے کے پچ بیتا۔ آرے، مطلب شا قیمت فضائی، یعنی باور نہ کنے تو شا دا قیمت۔ اصلاً مزے تو یک رندے ورے، 100 رندہ شی عاشق بے۔ ما چابار دیگه روگ نہ۔ چابار تو چی کنے؟ انچو پول مدہ دیگه۔ اے نہ چی دے؟ آنے تو گندے سا، تو گندے سا شروع کے۔ تو بے تو کا، بے تو کا۔ تو نہ زانتا بھی تھے دا۔ ما چے زانتا۔ بیا، بیا، بیا۔ یعنی تو خدائی کنارے کو چوک ہے، تو نہ زانے تے چی بس بیتا۔ تازہ نوکی پاچ تے پیزا، رول، تمام چیز ہست۔ وہی، تو نہ زانتا ہے دا۔ پرویز سے نہ زانتا۔ بے شروع کے چون۔ من ترا گوشتا ہے۔ اچھا، ادا مطمئن ہے، شاید ما وتی پولا آوازار مکنا۔ تو چی گوشے پرویز؟ اصلاً یہ چیز دیگه، بیا ادا آمادے ہستے، اے درو منی مہمان۔ وہ پچی ہے؟ چی ہے؟ قیمت اچار۔ قیمت اچار۔ 150,000 تو چوک دست دے۔ ارے پیزا 150,000 تومن۔ ارے وہ خانوادے ہی، آقا، منی مہمان ہے۔ منی مہمان مرچی۔ بدے پیزا ہستے آمادے۔ بدے مارا۔ مرچی منی مہمان ہے۔ بیا ہے چنزیر۔ پیزا اگر، پیزا اگر۔ صبر قدر رسی ہوئے۔ خواہش کنے، خواہش کنے۔ بفرمائے، بفرمائے۔ یکی دن اندی، یکی دن اندی۔ چاش، چاش، سسم کاریں۔ دست سر مگا واجش میں۔ قسم ایک کادرا، ایک کادرا، خو، یہ چیز بوش ہے نا۔ لوٹا ہے نا۔ ادا چار یہ لازم قیمت اچار ہے۔ خدائی قیمت اچار ہے لازم۔ بلے شوندار دیگه۔ 150,000 تومن، 280,000 تومن، خانوادے 380,000۔ چی شما لوٹے دا، چی شما لوٹے؟ ادا چا پیزا اگر تم پیزا اگر اے۔ چی نام چیا؟ اور دینا مینی ہے؟ چکن فجیدن۔ ادا چا، ادا چا، ادا چا۔ ادا چا، پیزا چا، پیزا چا، پیزا چا۔ امی آماده، امی آماده۔ ادا چا، اصل لذیذ۔ پرویز، ادا گیر، ادا گیر، ادا گیر۔ پرویز آماده بے، پرویز آماده بے۔ ادا چا، ادا چا، ادا چا، پنیر چا، پنیر چا، پنیر چا۔ کنارے کہ می ہے نا، آپ بارگاہ بھی علی اور بارگاہ ویل کا، ادا چا، بارگاہ ویل کا، ادا چا، ادا چا مارا، یہ اپنے بینی ہے۔ بینا نگان، ادا ویل کا، ادا چا، ادا چا، پنیر چا، پنیر۔ بڑا۔ انہاں اگر کیفیت۔ سب برابر عالی۔ کیفیت بگوشے۔ آقا، تو چی گوشتے دا کنارا کم کرتا۔ آقا، قیمت فضائی، قیمت انچار، یعنی یک خانوادے چار نفرے 380,000 تومن خرچ بکن، بہترے پیزا کجائے گا؟ کراچی، لیاری، اصلاً مطلب شو چاہیے واسطے۔ بھائی، اما اصلی اب کھائیں چی؟ میں نے اب تو بھائی، یہ ویل کا، پاکستان ویل کا، انڈیا ویل کا، بیا کنارے کا، بیا کنارے کا۔ ویل کا، بیا ہم کا۔ بیا 100 چار سر۔ انڈیا کرائے، قیمت، کرائے۔ قیمت ہم مو، کا پیزا نہیں۔ قیمت مو، دبس، دبس، دبس کا۔ کیوں نہ واجہ۔ برابر عالی۔ عالی ہے؟ عالی، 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 عالی۔ عالی، عالی، برابر۔ حتماً یہ سری۔ VIP اصلاً برابر۔ اصل چلو، پیزا واشا، برابر سر۔ اچھا، واشا۔ برابر ہے۔ بادشاہ، لو نا بادشاہ۔ برابر ہے۔ ارے۔ بادشاہ، برابر ہے، پرویز؟ آقا، آدریس کائے، پوزم چار را خیابان شہید ابراہیمی نا؟ انچو؟ شہید ابراہیمی روبروی کافے عاطف، فاسٹ فوڈ ہے، VIP۔ VIP پون۔ و اے دابلو آواز میرے واسطے۔ فاسٹ فوڈ VIP پون تو بیا ہے، تمام چیز موجود ہے۔